Waa maa digge betote woget noo dabbechinawot, Kaf televizhiine kocoche saate haaneen awunicha giddaton haaneen awun giddiyoona haciiroch beddaha itushinago geddemmo maarsheet seeftaane nuna tokkitinawot. Shiichiyan yeqioch no beshamona. Sailem dubbiyocha ubbe umiye gattona gibet shuraro gude yabechinawona qayetem. Qaye goroch bekket daachitino dabbiye mona shappiyen awota tem kaatto yechetem Naasir Tamam qannayit hanon Tsiyon Taaddal giddiyeminem. Dubbiyoon xuggena'ona danibet gommi umiye shuuno guude yaabechina'ona qayeto tunamona andibet nuna boono shuune daqqo gaaweto tuno bireetem. Kafi televizhinona tokki yagon geddit Kafi guuden deqi ejjechino doonon Dashaw Kabbadi ebin ciinnimona bo immit biriyo beetem. Laggommo bulle moochona xebboone. Gommo beegata macco wodde gaajo biranu motuno arche. Wodde bich qaawe bet moyino gommo beegata womu akkiete, macco wotta bi qannayit mo gommo beega kaamona kewa akki. Biyeta sho beegata kaamona bi kechem hinone beemo. Bichete ina, yaw, no ambeterte no woddon gommone beeto. Gommirto wotta maccona bachi, taatona bach cimo akkache. Taatona bi cimo gajjit kodoch and abchani no beto, yaw, macconi bariyona. Bishuni minno hallani no beto. Ibich gommona yaw, no gude raggoch, wodde tawoch, inguttana raggoch unet gommo woddo na. Gamno. Andre gommo qecho beete, wonne chon wuchi shebo beete. Qecheti yaw, taqacho giyan tawoch, qacho bigi beete none beto. Andibet shuune daqqo gaaweto tuno shalligichit ndeqe ejjechino, ebin gamicho qaawihe itonem. Ikke dubbiyoch, ikke gommo shuune gaawihe beete, macce shurarke to balle bet none beto. Gommo wodde tawo gaawihe, buddon bulla ikke kaallone, hallibon no geti gaata akkiyach. Bi akkiyan goodoch hamo no gaawi, yamo kicho no gaawi. And abin shichire, wotta abin wamna to shuruno gaawi, ebet moyon. Hallo no gaawi, no ikwa momone, no gido momone, no gijwa momone, ibet mon tokkiresh shune hamu no gaawi, ebe shalligon no ichito. Wotanu shuna beti gommo, xureto tune ina. Eka wono yono, shaye mwan, ikke kalu shune re, wote yaddu, be mutni achi momoch. Turitno gaawi, chuguyo gaawi. Turitno kuyoch, wodde hamo ena. Ikke gomun ikke dubbi raggo shuruno gaawi, ebe shalligone no ichito. Ande bi gaminni ammite, ebdeon damo gaawi. An taton ba kutechi kuyo ena. Macco bi kelij bi ibare gata, wota bi ibare to mo tato, wota bi hakkim dego, bi geddem no be gata. Are gomuna gabchana, hamo akkioni be shalligone beto. Ebon mono qodesh kuxina ochi heno, eb kattona meto tunon biritonem. Maccon ibare no mona, yaw wodde mone beto, wodde meto ne geto, macce katto woddo ne geto. Ndi gochi ke bet no bete, gite ke bet no bete, tate shunechino beete. Ebosh bulla hini macce umiyoch bono hakkim minno na dege gedo bon shin gaawi gedo. Ikin. Gijjono dege minno gijjona kaate ina. Gorona bishune bet goroch gorona gijjoni mana. Are gijjo wari shune to moch kaate bi heche minnon allo gaawi. Emich gijjo me mashino kaate gijjo bono me minno allo gaawi. Wotan kechit gijjo. Tatet gommona macceresh, tatet shune tomo bi heche momoch. Macconi bari bet tuge ke jesh no te beta. Are daq daqona bet, bale muye no te beta. Tatet gommona macceresh, shune tomo bi heche minnon, gawet gommona bi heche minnon, hallo gon shin gawi geto. Barakatona, Saylem dubbiye indena'ochi yagiye xa'o gude yabechina'ona qayeto tunamona. Kafi televizhinona tokki yagon geddit dubbiye iwe kore kechi wullino doono Kamal Xayibi daki briyon immitonem. Yeqqafachi indena'ona, nlafena'ona, qitayete ibeti shurarikkon, macce daqqonno shurarabe gata, ubba maccon no ihati tinno ne beto. Maccona biwana bikechi beda henon bikeche momoch bat bat ihate ka gugona. No ichato gub ubbi macco buwana qawet mon bikechi betin no bede gedon. Ebiche ikko yahu indena waqini maqo yobbono gibe gata, macco, gibir kafayo acha acha biroche balla biro bedayena biya wata yebete hinno bete. Ibiyona hagoran shirta balla achuma biron macco ane no kichito bete gadon. Bunona, gashona, maya afona, ubba maya afona, dego desheti kina, macco ane kiche ki waqina, ibindena'och bihechi bete hinno bete. Gude Biltsiginne Parti kore kechi gatte wulleno genne Tsiyon Tayyi boqodona, indena'ochi yagiye xa'o bare dubbiyena'ochi shahaniyo tunon gettitone. Indena'och ichebet shimi gaco, gace moche kotti'i, no cinne to batte battena, yeqqefech indena'o aroch wa'i yagiyete, bone shimi goro shaggit, yeqqefech indena'o, weyna wotta bone shimi xife sheqqefe hinne to moch irto be gata, iwe adoche woho qawani indena'o, aroch yagi betete. Boonesh yagee gooraa wotta, iwee aado booneshich mashaamito bi tunemmoch, yaadoot iwee aado iwee aafoona arichee beetone, indeena'ochi qeenon tachi yeshoona. Booneshichi heeyi hinno mashaamito bi tunemmoch, aro boonesh beemmona, boonesh iwo quyemmoch, iwee ariyoochena ba tuniyan beetena, boonesh maabeet maayooche kotti boonesh iwo quyemmoch, are gibbe daggoch becheet shaanon ciinneton, oogetommo worganikkii beeto, aro ba tuniyan beetena, nacce duqusho wee ceelle duqusho, Amaarito no yaa beeto, aro becheyi shaggiton beegget noone. Aro ebeshata wotta, are gibbe daggoch baakkon shiijjoona, gabexono ciinneton. Ebi aroch illa bi shuunee beeto, indeena'och booneshich maayoch giddehe, shabaattoch beet kaalli kaallona giddehe. Aro ebeshata wotta, gabexon kemona booneshich bare gamiyo tunehe getone. Ebi oogetommon worganikkimmo bareena'ocho shaahaniyo tuno hakkim shuunoone. Bare bare gooroch gii beet doyee shuuraarkee xoobo doya dojjee gawaaton daach chutuni be'umon Kaf guudee doyee yaabo archiitam. Yaabo shuuraarkee xoobona bekket gaawe gawaateena'on kupphi dabbiyooch qooriyeech kutna boono wullittinon keewu qaayimmo tunon malletetam. Biruktaayit Biraanich dakkee shakko beetam. Kafi guudoch doyee gattoona daacho deewoch guudee daqqoona shuuraarko gawaatee beeto tunon Kafi guudee doyee yaabee bulleno doono Teferi Taaddese gettitone. Qemi qemoona command poston guudee daqqoona kociitonon. Qemi qemoona doyee kexooch, beteley 12na 8na 6nee kimon, kimee doyechina'on bechooch amoone shuunee beeto, baariti noona degee doyo aabichi ichee beete, ambichee doyee kaallo hanaach icheete immon guudee daqqoona komitee daqqoona command posto neexeete, hanaach xallee dubbiyooch amoone shuuneto sayleem amoone shuuneto, beteley kuchi doya dojjee hinnoona gedon ebin maci qiyon ciinimmi quxooch shacci beet command posto beete. Arelloch guudee daqqoona ikki kee qoppecho biich dubbiyo icheete gedon. Dubbiyoochi qiyon dammee desh dubbiyooch kindoona hin xoobo guudee daqqoona giit hiyakee jinee xoobo waam shabaato bedda dubbee daqqoona koceet kaattoona hin shuuraarikee xoobo bi geemmoch kaatto kotete. Aron qoppechina'on dubbee dubbiyoona simriito icheete gedon. Arelloch guudee daqqoona indo amoone bi tuna immo desh beet shuunee shuuraaron dabboona deggoona gedoona. Ebich desh beet shuunee shuuraaron dabboona deggoona no gedem saatoch teknikoona teknikoona shalligoono tuneba shuuriyoona beddit qoppecho tuno qaawe gedon wullittino ebi aaf doyeti noona checkliston yechon checkliston hammaa ceechaa waa hon ebina baachanti qaawet daacho shago akkaachon checklist tommooch qaawet digano yesho qaawe. Arelloch wotta checklisto ichee beet shuuno de shappo bee gaata meen shuunon aabichi ishee no gawaatemmo ibeet shuunee kaattono yechit areecho tuno qaawe. Ebin wotta dubbiyo tuneba desh doyee kexooch biyam immona desh doyee kexoochee baarit noona andiree ariyon yechi desh giddo qaawe ibeet shalligo beete. Hin mooyina'on no kocii gaata degoona dabboona kuxiyaan kaattoona biyam gaata doyechi xuree daacho beshet noona weeyemmone ibeet shalligo beete. Bulli maccee kuxo doyee gattooch shiicho imona qaawemmi daachon deeyo hakkemmo tunon biriitone. And beeto amoone, maccon kuxi shuunooch gimona xuree daachon deewoch giibeet qiiccee shappo beemmon bekkii beet mooyo beeti no tooch ebin hin shalligeeri toochee keeyo qaawe ibeeton. Illa guudee yaabechi daqqono tuneba dubbee yaabechi daqqoona qelli qelloona asho qoppeetona hin no beshit guttee shawaatee daggocha gedon. Beteley doyee yaabechino timittino tuno tuneba maccee kuxoona bareena'o shaahaniyo tuno boonoshin qaawe. Hama dabboona doyee shuuno beeto desh doyee kexoochee immon yeshoona beeroochee desh doyee kexoochee doyecho waan qemi qemoona qayi ciinni iriteena'on biishoch kaattee kotiyoocha beet shappeena'on nucechi gaata daacho weemmone immi ceeni gibeno taa waan beete. Ebich guttuma ara shabaatoch illa ebin timu baka bekkii beet malleteena'o beete. And guudee daqqoona dubbee daqqoona doyee kexina'o boonosh qelloona gannoona li'i doyechina'o qe'i boonosh doyi beet xaa'on guudee iiqqoona baach tuniyano mo dubbeeno boonosh iiqqo hallitete. Ebi hin herechon wotta bareena'on gamichoono, no hakki gaata shiijero hanaachich toonon. Yaachich weem shiijeroochi. Yaachich no kitaamito bare kitaamitona am shaahon tophiyo hakkee ibeet mooyina no goomi gaata, doyoona tophiyo hakko bi qaay gaata baroona tophi besho hakkaach. Batte bat doyo ibeet mooyo batte bat biyo yemmo amoone engee shuuno bi tune toochi. Engoona beddito, shalligoona beddito tunono qaay gaata, bare kitaamitono tuneba bare hala aagetee daqqoona tophiyo hakkaacho. Ebich batte bat 8nee kimeena'on becho. 8nee kimeena'on bechee shuuno amoone doyee polisiina yeshetona. Doyee polisii illa arichee, noochi Afrikee politike no arichee, noochi Itophiyee politiko hinno arichee. Doyee polisii kaamona 12 natoonane bi qoppee beeto. Sayinso bi shalligo kotii bi beeto ebine. Ebich 12 daqqoona, 12 natoona doyee polisiichi gawaatee daqqon qoppono hakkemmo, batte bat hadur 8 kinooch giit doyechina'on, boonoshi doyi beet doyee kitaamito taatona ceennito ebi aaf doyeti noochee kechito bi tuna gaata, 12 natoye gub hin doyee polisii xuureech doyee polisiine, xuuro aalloone immon no qoppeem gooro bi beet qoodooch, ebich and batte bat 8nee kimee doyechina'o, bechee shuuno, boonoshich tatet doyee kitaamiton hallee shuuno wullitonon daamooch, la and beet daqqoona, 10 dubbeena'o, moodele shichee ikkinne kime doyee qexena'on hagooch shuraarooche boono beeto. Icho sharitoobo ebomon xaqqe kotee no guude indeqejechona, waraamano guude indeqejecho doono Indash Kabbadina gettone. Yaacho sharito hamada boona dabbeemon. Amooche xeppho desh ikkine kimooch, shiche ikkine kimooch beet qoodooch. Ebich guude taato konjo mi desh beet doyechina'ochi doheenon tachooch, boonoshich konjo ichet shuraaro gettone. 14 miliyoone biroye dambe woxxona gofe Itophiyaa Ortodokse Tewaayide Baare Kexona Kafi Hagere Sibketo Qondi Debre Tsigge Yaafet Giyorgis Baare Kechi gofo cooci diireteem. Gibeno yaabechina'ona kitaamit beechina'o Baare Kechi diiriyoona boono imiron architeteem. Taajeto Kabbadich daakke shaqqobeeteem. 2014 maare natooch Kafi, Shekki, Beench Shekona Miraab Oome Hagere Sibkete Liqe Phaaphaaseeno tunet Bitsuu wo Qiddus Abune Hizqeelina xephe xaqqo kote qaminin natina'o daggooch diireti Kafi guude Gawaatti dubbiye Qondi Debre Tsigge Yaafet Giyorgise Baare Kexon diiriyooch Bitsuu wo Qiddus Abune Hizqeelin daakka ceegget iibbeena'on Qondi katemeena beeyechina'ona iibbiteete. 14 miliyoone bireye dambe woxxona goofeet ebi Baare Kexo Bitsuu wo Qiddus Abune Hizqeelichi buraakoona diireto tunemmona boono qoyitoon Kafi shishe televizhinooch immit beeyechina'o biriitoommon. 1997 maare natoye aaf genje gommo sha'e Baare Kexo gaachebe boono yagoon gettichi. Katinooch Baare Kechi neexona hanaachotta eb daqqon quyet Baare Kexo hakke ibbi diiriyo iibaariyoona ikonoome irteena'on biichimmo tunoon gettiteete. Shicha, shiche hache ine boonoto, Kawuri gette beet Baare Kexooch, Mikaale Baare Kexo waahata, hiniche qiti mi caho Mikaaloochon hammi bi ruukke beeto. Mikaale goto Kawuri gette beeto beete, hini and Qondi qabalooche bi tune beeto, ok Cabari xuggooche bi katine beeto bi Baare Kexo, hiniche tiyeena, arooche wone caho, duubo no hammi beeto, ii beeti mooyo yesheena, tamaarit asho, ikkikke mooyo halla Qondo waa ikkiceehe, waa bi kice beeggi zaraggooch abicheene bito, Baare Kexo hallamooch, hinich qaayo yache ii beet mooyon yesheena, hasaabo giihe, maabera uchecho, uchecho arooch halleehe, imnete bushiisho halleehe, tamaarito bi beet beetoch halla Qonde doyito, Bare doyito, hini waahe dojjoona, gibrinnoona mo waahe, waa beetena, Baare Kexo hakka neexiyaache beeti echo tiihe. Baare Kexo hakka echo neexiyaache beet echo tiihena, Hidaari 7, 97 ba, Gorgise Baare Kexo. Hini Baare Kexo gotone. Gisheche maqaanye kexooch, Hidaari 7, 1997 ba, Gorgise baaro waahe. Waahe geta baaro giye, hini no beet akkabaabooch, ebi guttera ikkiyaan gesho iraggeeche bi neexeto. Nooch beet gijjoona, nooch beet giidoonon gedire, Baare Kexo shuunebone. Immon ammane ina, and no ciinna beeti ooge kexon Yeeri giidoona hagooch beddite macco. Ina bi wotta bi beeto keejje yesheti haymaanootech asheena'o akkabaabooch beeti macco bi tunet qoodooch ebi keejje haymaanootena'olla ame liyunneto aallon, mego aallon, ame iritolla aallon boonoshin no gaacheta noono boono gaachetana keemoch iri biriboona shunoona shuna no beetena and macco no ikkota keejje haymaanooto laayin akkabaabo guuddito keejje haymaanootochi maccooch ikkottitino bi yesho gaawotun bi beemon ta ariyaabeeto. Bi baare kechi gofo ubbichi qiiccoona bi diiriyono qoyite immechina'o gettiteete. Ebi kexo hagooch 200,000 bedda kichito beete, gaggere bushoono tune gaata 10,000 dech kichito aallo, illa bi aqommoomona 200,000 damba kichito beete, dechi hitsaano getteto 10,000 dech kichito aallone, ebi kexon hagire Yeeri no imirikkibon, Qiddus Gorgisin imirikkire no hiwootocho irkaato danebo beet qiiccoona ebi kexo hagga'a hanaach dongollee ba aara shimittooch Gorgis wodaajon ceegga'a, Yeerich shunechon ceegga'a hini kexo maraqiyooch hana bedda ebi dastera gooche no beeto ooge dassone nooch waaye beeto. Ef gofo 14 miliyoonoye dambe woxxon biciichito tunoono gofe koomite kicechino gettitonem. Ambicho ciicheemmona xaqlaallo hizbe gulbetona kaashe gijjoona no dammarimmona 14,091,857 biro tunemmona ebiyoona kaasho tuniyaano xire gijjo 9 miliyoona 559 huma 187 tunemmona laallo ashi giidoona, mixona, kaashe gijjoona 14,091,857. Baare kechi diire shafiroocho Bitsuu wo Qiddus Abune Hizqeeli Kafi Hagere Sibkete shuune shaaddiyech Meggaabi Hayimaanoot Zewudin daakka bari bare iibbeena'o daneteete. Maccooch shitte shago hakkim nalle gaacoon imooch qoceechoona iibaariye nallee shafiroon kuphiyo qaawimmo tunoon Gobi dubbiye nallee kexo architeem. Dubbiyoocha qoceechoona iibaariye nallee kexina'o neexetoye hach gaawe daacho bekkebe womon nallee kechi pirezidaanteno doono Mellese Abbaa Macci gettitonem. Taajjeto Kabbadich daakke shaqqobeeteem. 2017 maare nati no beshiti 6 agene na'o daggooch hukkoona tuneba yariyaroona 190ye dambe kobere na'och maace ichon dubbiye nallee kechi pirezidanteno doono Mellese Abbaa Macci gettitonem. Ini natooch woyina 2017 maare natooch qachi natte daggooch aga tunon 6 agene natte daggooch hukkoona no aan andro giddeto 89 koberone. Guddito 2017 16ooche guddito ikke koberone. Ubba 90 kobero hukkoona giddeto tunemmona 85 kobere tommooch maaco no immechina uuche kobero waam keejjine natooch beshito tunone bi bekki betonooch. Yareerona ciinnimmona madda ando 2017na 16 natooche guddito 11 kobero beete, giddeto 99 kobero beete, 110 kobero giddetona 104 kobere tommooch maaco ichito tunemmona shirte kobere na'o waam natooch beshito tunone boono bekki beeto. Nalle kechi gaacon shitte toona shago tuniyooch iibariye nalle kexina'ochi qoodo oogato tunono shalligichitonem. Natte daggooch no aan madda tagge tommo gutte kaattonane taggo giddee beeto woyina gutte taggeena'o giddee beete na'o guttene boono goobee beeto yareerona hukkoona getinane boono giddee beeto tunemmona bi aaf giddee beet taggoye and ikkaafon ket giddee beet taggeena'o woyina kobere meeto kette waato woye biqannasto tunone bi bekki beeto. Ebiyo naboo booshi nabe na'o daggooche ikko tuneto iibare nalle kexo gette beeto beete woyina Amaari noona maabarawi shango firdi beet geta woraaboona woraafe eechi woraabe haddoo 41/2016 maare nato bi kechiti woraaboona neexeet nalle kexo beete. Nalle kexo biina ciichiyaani mooyina'one no aan giddee beetino. Bergix hukke tommooch giido biich aallone, ebi nalle kexo yareere mooyina'on ciinnimmona yareere mooshena'on ciinnimmona giido biich beetone. Ebi giidon ciinnimmonooche shuuraariyaani yaaphe na'on 15,000oochi bedda ha qoppeemmi qoppoo kichimmi na'on ebi nalle kexooch bi gidde beeto, shuuraariyaani yaaphoon ciinnimmona aan gidde beeto 15,000 biro yidan ba kichimmi qoppechi yaaphe na'one. Shuuraariyaani yaaphe na'on ciinnimmona woyina yammayinqasaqqes geta qoppe ane beeti yaaphe na'on ciinnimmona 20,000 biro bedda ha qoppeemmi na'on ebi nalle kexone ciinni beeto. Shuuraariyaani yaaphe na'on ciinnimmona 20,000 yedan ba qoppiimmi yaaphone no aan gidde beeto. Ebina no aan gidde beete taggeena'o wodde hinno ebi nalle kexo kuppoona neexi bito gub kette boono waat hinno beeto tunone bi bekki beeto. Hukkon ciinnimmona ebi nalle kexooch icheti giido aallone. Maabarawi shengo firdi beet wonjelon ciinnimmona hukkon ciinnimmona giido biich aallone, biich icheto aallo. No aan bulla hukke mooshena'o gidde beeto, yareere mooshena'ochena ebi madde getteti qoppoona qoppeemmina'on boono ciinni beeto beete. Ebiche ciinnimmona ebi aaf gidde beeti wee beshiti nati na'ona goomi qano ciinnimmona no aan giddeti kobere meeto kaafo bi ketteto tunoni. Maaceena boon bulle ubbe xuggocho na beeto tunemmona bi iibare nalle kexo boono xuggooch boono giddi beeto, iibare nalle kechi giidoye dan bi tuneti taggeena'one yareerona no aan gidde beeto getone. Ebi giidon ciinnimmona yariyaare mooshena'oye daakkona hukke mooshena'och maace imoch qoce nalle kexina'o qoodo oogato tunono pirezidanteno shalligichitonem. Qabinona ebi aaf gidde beet koberena'o ojina agoor giddet koberena'o no ciinnimmona ebi aaf gidde beetooche kette boono daneto tunone. Daakkona and qoce nalle kexo gette beeto, ebi qoce emmona ebi ebi showata bi kette amma moomo tunone. No digena beetandu qoce no beeti nallechina'on xuggooch no kaaccito beeto. Areena'on haricho immi reeshu qoci qano immona boono ashana ciicheemmi mooyina'o beeteto. Hukkoonona yareeronona maadechoomon iibare nalle kechichoomon boonochi giido gijjoona tammanee immotonon wee ebo mocha bedda hana getto immoton yaan beetena guude nalle kexono woraafe nalle kexono ciicheem yareere taggeena'on yoocha qanne na'on mashaamiqqina boono daaggo boono immi gaata ebi qoce nalle kexona ciicheemmo bi tunon ebi qoce nalle kechinich woraabo bekki beeto getone. Hukke mooshono na qallishoona gidde beet hukke mooshono gette beet na'o beetete. Ebo shona wem abeetuta be gil abeetuta siqarb geta sheero koteet hinnee na'o beete, shaahiyooch naagoomo miichoomo sheerooch koteet na'ona qallishoona woyina be gil abeetuta yemiqarbu wonjeloch getena hukke sheerooch koteet hukke na'onona ebi iibare nalle maaro qollo qoce nalle kexo woyim bahilawi firdi beet mayet indemichilu sheero koteet getona ebi woraabo kechitone. Already ebi woraabe tommooch nalle kechina'on boono uuchooch beddi minaayina'on boono eeno 40 natooche 70 natooch bedda ha beemmon boono daggooch gutte gisha be gaata gutte maachon yechiti koco kociitena shuunooch boono giyemmo tunoni. No kuba woraafona qanni tarchiyoono daammaqqano ato bee ram ba kochi no getena shuunooch boono giyemmo tune beetena boono gi gaatona nalle kexoosh madde no getti tommo madde giddet koberena wedech boono giddemmo tunon digeno dammaa beeto. Maccoochi shago tuneti nalle gaacon imoch qoceena iibariye nalle kexina'o boono qoodo boono kechemmocho pirezidanteno wocho beshitonem. Bi xuggooch tiiqqi waaqqini nalle kexo beddi qibbimocho ciichi bi hamo, bi xuggooch bi ciichimmo gaata waane sheerechi inde gaboona aroone. Maccena'o woxxo kichiyaanona qabini goorona ibere ciinu ndano ibeeti marhino yallona woyim alaamo beetot natu qodo cebin tachocha geta woyina ibin cechocha geta kechi beeti sheerena'ot natu qodoch. Ebiye dambo, ebiye deshi koberone giddemmo, ebiye dambe kobero giddiyaache beeti gabone noona beeto qabinona. Ogatnauna shuchatno rabbachnauna achichachana guddatane kehnauna dabbe beet shagitnaun shahiyetam hanenawni abona ciroch baddaha itchna gogaddato marshit sheeftane chno qannona yagoch gaddamoch ogatna tallonam digge gorotnabo.